इन्ना नाम डॉक्टर नारायण उराँवस गही पत्त नू पढ़ोत। डॉक्टर नारायण उराँवस गही अदी पद्दा एसन तली तो गुमला जिला ता सिसई थाना नू सैंदा पद्दा। डॉक्टर नारायण उराँवस गही कुन्दुरना उल्ला तो 19 सितंबर 1962। नारायण उराँवस गही तंग्यो और तम्बस नामे तो तंग्यो ही नामे फूलमनी उराँव, तम्बस ही नामे भुनेश्वर उराँव। नारायण उराँवस संत तुलसीदास लूरकुरिया सिसई ती मैट्रिक पास नंजस। तो कब पास किया तो 1979 ईस्वी नू। नारायण उराँवस बायोलॉजी विषय ती 1981 ईस्वी चान नू आईएससी पास एकसन ती नंजस? तो एकसन ती नंजस, तो राँची कोहाँ लूरकुरिया राँची ती। नारायण उराँवस मेडिकल कॉलेज गे चाजरस अरा 81-82 टूड़ नू आसी नामे टूड़तारा। ठीक है। डॉक्टर नारायण उराँवस दरभंगा चिकित्सा कॉलेज लहेरियासराय ती 1989 ईस्वी चान नू एमबीबीएस नंजस। नारायण उराँवस बिहार राज्य स्वास्थ्य सेवा विभाग नू चिकित्सा पदाधिकारी गही पोस्ट नू नौकरी धरचस। डॉक्टर नारायण उराँवस शिशु रोग विभाग ता दवाई बिरो चिऊ डॉक्टर तलदस। डॉक्टर नारायण उराँवस लूरकुरिया का कोहाँ लूरकुरिया नू बस्ता आलस मलदस। डॉक्टर नारायण उराँवस इंदिरा गांधी मुक्त विश्वविद्यालय नई दिल्ली ती पीजीडीएमसीएच परीक्षा पास नंजस। और डॉक्टर नारायण उराँवस ख़ोंड़हा गे बिद्दका ओथरका आविष्कार नंजका तोलोंग सिकि और तोलोंग लिपि अकय कोहाँ नलख तली। डॉक्टर नारायण उराँवस गही टूड़का पोथी नामे, तो एन्देर एन्देर नामे रई, तो कइलगा, दूसरा ग्राफिक ऑफ तोलोंग सिकि और चिंचो डंडी अरा खीरी, सरना समाज और उसका अस्तित्व, तोलोंग सिकि के विकास का इतिहास। पोथी नामे एक बार और तेंगदन। एन्देर नामे रई कइलगा, ग्राफिक ऑफ तोलोंग सिकि, चिंचो डंडी अरा खीरी, सरना समाज और उसका अस्तित्व, तोलोंग सिकि के विकास का इतिहास। तो इबड़ा पोथिन डॉक्टर नारायण उराँवस टूड़का रअदस। तो आई होप इन्ना ता वीडियो निमा गे बढ़िया लग्गिया होते। धन्यवाद।